Ilong lokuye. Bwana asifiwe. Nyanga ajeni. Aramoro kwanza kori alang ajere ija. Atiara kwana kaye na itingit ngiropiyae. Atiara kijana kaye na itingit ngiropiyae. Atiara sangalit kaye na itingit 1 million. Bwana asifiwe. Ekura Akuj kipura. Tamakina karibu tu ngide kunia patatani. Kotere kuri imwana ngide kibala kanigani. Kama nyepe kunia kokuni kara to wei ke sukul. Ite kori anyoko. Nyepe kunia wakamrali na to wei ke wei nginti. Kama saloko. Ekura Akuj kipura. Epepio. Elipakisi daang lu eya kidiama ngikieny daang. Elipakisi lu eya lotere daang. Elipakisi lu eya lubeen angaar daang. Elipakisi lu eya ngimoe boibu. Kotere idwokun tungani kama ngibaren. Ngibaren nabo cha tokona Akuj ngoni. Bwana asifiwe. Ako akama katobongokisi cha nabo imbo na tokona. Ei, imbo ngolo imbo ajaaro ibore ngolo cha ajokon. Iya nabo luche, iya yai. Achamakina tete kiramakin nege, ataramakete akon. Edongokisi. Bwana asifiwe. Ewa bangi atemara Yesu. Ewa bangi pasa ini Yesu. Ewa bangi kuyo bi Yesu. Ewa bangi chachu maka Yesu. Ani bayo nyerugo iti. Etau kwa lala, etau kwa, etau kwa. Etau kwa Yesu. Iwani gilagara. Ani gilagara, ani gilagara, ani gilagara lo bijama. Ekura Akuj kipura. Ekura kwa mwana nyarta sita. Amen. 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 Ejok noi kotere akipeyoun ngesi sua daang neke. Ejok noi taicho kingarakinit akon Amerika nyeri. Toma lolomuna ka tumekuja na mzee wa kanisa. Nimeshafanya introductions. Kiya nege ka askotu a kanisa, askotu a kanisa alogo la apolon ngesi erenyata mzee kanisa, ngesi bakikocha lolomu kimala epe, koni koni neni, karibu enda kimalak ngitunga. Na habari ya leo. Okay, tumewaletea injili mzuri, maneno ya Yesu. Tolakae inunit esi ngakiro a Yesu. Kuanzia leo mpaka